Singila, mbi zengba ala. Ala kangbi limo, aita, molenge ti kodro. Léa Lianzi, mbi zengba mo, Karine Moke, Nadège Kangi, Papus, singila. Annick Lubassa, Annick Tarquin, Guy Gervais, mbi zengba ala. Mozoko ndali ti ala, mozoko ndali ti baba, mozoko ndali ti mama, mozoko ndali ti aita, molenge ti kodro so kue ako kapa laso gbani gbani ti ga ti ma tënë ti kodro so e ke tene. Ala kangbi limo. Singila. Tatene, mozoko ndali ti baba, mozoko ndali ti mama. Juif noir de Galilée, na sese ti Nantes, mbi zengba mo, Jérémie Nambissou, Crépin Tokamo, na mbage ti Lyon, Jean-Désiré Batangombe, aleke gbani gbani, Yvon Xavier Kopa, singila, Joachim, Patrice Mbaka, Jackie Mbale, singila. Ala kangbi limo. Singila mingi na ala, ala kangbi ni, ala tokua na ndö ti lenga sango, na ndö ti litro singa sango, na ndö ti govo sango. Na ya ti abongbi ti patara, ala mu lege na a-ita titene ako kapa gbani gbani, aga si ama tënë ti kodro so e ke tene. Ala ngba na peko pepe. Limo ti laso ayeke ngangu. Ala kangbi ni, ita. Singila. Omar Dems, Jean Désiré, Rod Larry Martial, Gallo, Virgin Ngala, Félicien Belbada, singila. A-ita, amolenge ti kodro, asewa, afombambi, amolenge ti Beafrika, ataa ala yeke na to, do, banga na mbongo ti kodro ti e si ala ko kapa ti ma limo so, ti ma tënë ti kodro so e ke tene laso, e zengba ala. Ndo kue so ala yeke daa, e zengba ala, e tene na ala nzoni gango na ndö ti Kerembese, singila mingi. Tongana lakue e ke tombela, ala ngba na peko pepe. Tënë ti so ala hinga atene, atënë kue so e ke tene, ayeke angangu tënë na ndö ti kodro ti e. Laso, limo ti e ti laso ayeke kota mingi. Ita, ala girisa pepe, ayeke kota limo, tënë ti so ayeke linda na ya ti toli ti kodro ti e, ayeke linda na ya ti histoire ti kodro ti e. Banda ni lo so, mbi hunda titene ala duti tongana awatokua ti Kerembese na ndo kue so ala yeke daa. Ala ga tongana azo ti fango tënë ti Nzapa, awakusala ti Nzapa na ndo kue so ala yeke daa. Me kusala ti ala ayeke titene peko ti yanga ti Kerembese, tënë so laso Kerembese ayeke tene, ala kangbi ni na ndo kue, tënë ti so agbu kodro ti e, abaa kodro ti e. Ayeke angangu tënë. Laso e yeke linda na ya ti akota gbungo li. E yeke gue na ya ti ye so airi ni atene gbungo li na lege ti ndara ti aye ti kodro wala analyse sociologique, analyse politique ti kodro ti e, titene amolenge ti kodro ama tënë ti gbe ti akota tënë so kue e yeke tene. Ala hinga, tongana mbi zia na ndö ti Kerembese, mbi tene baa, laso mbi yeke sara tënë na ndö ti mbeti sango so mbi sara na 2017 na ndö ti lo so lo yeke gbenyogbia so ayeke baa ndo nganganga na ndö ti sanduku ti leta, so ayeke ministre ti finance. Mbeti sango so mbi sara ni depuis 2007, me mbi sigi na ni si mbi hunda tere ti mbi, mbi tene me tënë so lani mbi tene so ayeke toujours d'actualité ape? Tënë ti so titre ni, tënë ti so ala baa, ala pika gi ni fade fade so na ndö ti Google. Mbi zia « Henri-Marie Dondra au cœur d'un emballement médiatique ». Et tënë so lani mbi tene, aye so lani mbi vunga na ndö ni, laso lo yeke taa-tënë na popo, na ya ti aye kue so ayeke tambula na ndö ti gbanda tere na ndo kue na ya ti kodro ti e. E yeke kiri titene e pasura ya ni. Ala awa londorongo sango, ala yeke ge titene ala londoro ya ni. Si mbi tene mbi yeke gue nga aussi titene mbi sara mbeni use tënë so ayeke na ndö ti koforo, corruption, corrupteur, corrompu. Abongbi kue gi na ya ti kusala so lo yeke sara. Na tongana mbi zia na ndö ti Kerembese so mbi tene mbi yeke sara tënë na ndö ni, ambeni a-ita gbani apusu nduru na tere ti mbi, ambeni ahunda mbi atene, Kerembese, e ma na be, tënë so mo gue titene mo yeke yoro yanga ti mo na ya ti tënë so ita Gino na lo, na lo so lo yeke gbene gbia so abaa ndo na ndö ti koforo ti kodro ti e, na ya ti lango so tënë so abe so mo yeke yoro yanga ti mo da pe. Ambeni ague atene na mbi atene, za gi ala, ala pika hon ti mba abaa mo pepe. Mo zi yanga na ndö ni pepe. Ambeni atene na mbi atene, tongana mo londo na ndö ti gere ti mo so, ga na ngangu, tiri ngangu bira na Gino titene ye so lo yeke sara so lo za biaku biaku. Me ita, ala hinga. Mbi Kerembese, mbi yeke ge titene mbi vunga sango. Mbi yeke ge titene mbi mu lege na ita amolenge ti kodro kue titene ama ya ti ye na hinga ya ti ye nzoni. Mbi yeke ge titene mbi sigi na nzenze, na ngombe, si mbi de ya ti go ti so, wala mbi tene so, lo laa lo yeke na ngangu, so lo yeke na ngangu pepe, ti mu maboko na so, ti za so pepe. En en, wataka. E yeke ge ti londoro ya ti sango. Kpa, kusala ti e so e yeke ge titene e sara so laa. Et na londorongo ya ti sango so e yeke londoro, amolenge ti kodro, zo oko oko na vaka ti lo, na maka ti lo, ama nengo ti atënë so kue e tene na ala magbe ni. Ala hinga lani tongana abira ayeke londo na mbage na mbage, tongana ti so lani mbi londo mbi yeke dekongo na ndö ti Ngbere, molenge ti kodro so lo sara nzara, lo degapa ti ga gbia ti kodro, wala lo yeke mokonzi ti MLPC, azo alondo na mbage na mbage. Si mbi nga mbi yeke dekongo, asara plaisir na ambeni. Tënë ti so ala yeke ma, azo ayeke zonga tere. Mais objectif ni ayeke zonga ape. Objectif ni ayeke titene e aider kodro. Objectif ni ayeke titene e sara si kodro ague na dawa. Tongana mbi yeke londo mbi yeke sara tënë na ndö ti Sani Yalo lani, plaisir asara ambeni amolenge ti kodro tënë ti so na mbage na mbage, mo yeke wara Gino na mbage, mo yeke wara Abdoulaye Ibrahim na mbage. Ambeni ayeke sara na ala plaisir parce que ye so ala ye ti vivre, ala ye ti vivre zonga. Non. Laso azo aye ti vivre zonga. Non. Ala yeke vivre ye so la oko, peut-être e baa ni pepe, mais e na ala yeke mu angle ni titene e hinga. Tënë ti so ala hinga na ya ti aye so kue atambula na ndö ti gbanda tere, na ndö ti lo so lo yeke gbene gbia so lo baa ndo na ndö ti économie ti kodro ti e, atënë so kue Gino atene. Ambeni aleçon ayeke daa so e na ala e doit ti tirer ni. Ambeni atënë ayeke daa so e doit ti comprendre ni. Ambeni atënë ayeke daa so Gino laso lo doit ti comprendre ni. Ambeni atënë ayeke daa so amolenge ti kodro so mingi ala pika peut-être bravo na Gino, ala doit ti tirer leçon. Ambeni ayeke daa so apika peut-être bravo na ministre ti économie, ala doit ti tirer leçon. Ministre ti économie lo doit ti tirer leçon. Kodro ti e sese ti Be Afrika doit ti tirer leçon. Et fadeso mbi Kerembese, kota tënë so mbi yeke za na ndö ni, amolenge ti kodro ayeke ma ya ni. Ala hinga, tongana lani gbia ti kodro so ayeke Faustin Archange Touadéra ague ti ga gbia ti kodro, amolenge ti kodro mingi atene ani ye lo ngbanga ti nyen? Lo yeke président ti apauvre. So ti tene na ya ti kodro ti e amu azo ti mosoro atene ala yeke asioni azo, ala yeke anzoni azo ape. Est-ce que étiquette ni so laa laso ayeke na ndö ti Henri-Marie Dondra? Parce que lo yeke na mosoro lo yeke sioni zo. Parce que lo yeke na mosoro lo yeke problème kue ti Be Afrika. E na ala yeke gbu li ti e na ndö ni. Mais asi na deuxième tour mo wara président Faustin Archange Touadéra so ayeke candidat, mo wara président ti URCA so ayeke Dologuélé. Dologuélé, Anicet Georges Dologuélé, lo wara mosoro ti lo. Ayo, na ya ti kusala so lo sara. Ayeke payer lo kota nginza, lo yeke na gba ti nginza, lo yeke na da na Bangui, lo yeke na da na sese Poto, lo yeke na da un peu partout. Ando so lo yeke da, lo si da lo yeke na da, et laso lo yeke na mosoro, lo za amolenge ti lo na abri ti besoin. Est-ce que mosoro ti lo adoit ti choquer mbeni zo parce que lo yeke vivre na ya ti opulence? Ti aCentrafricain, tongana mo yeke na mosoro, donc mo yeke diable. Agi tënë kue aza na ndö ti mo. Acréer tënë atene 10%. Laso ayeke de angbanga ti sioni kue na ndö ti lo gi ngbanga ti so lo yeke na mosoro. Mo mu zo tongana Dondra. Lo sara kua na sese ti Be Afrika. Lo sara kua na BPMC. Lo londo lo gue na FAGACE. Lo yeke gagner nginza. Ayeke mu na lo nginza ti lo so lo yeke na ni par mois, ayeke kota nginza. Na ya ti a-information so kue e wara, tongana lo ga ti quitter FAGACE, adédommager lo 500 millions. C'est-à-dire que avant titene lo quitter FAGACE déjà, nginza so lo yeke na ni ayeke kutu na ndö ni. So ti tene mo estimer peut-être nginza na ndö ti compte ti lo, lo yeke peut-être na 1 milliard ou 2 milliards. Ayeke possible, parce que lo yeke gagner 15 millions par mois. Lo yeke lango na ya ti da so FAGACE si ayeke futa ni na lo. Lo yeke na ada na Bangui. Tongana a-ita so ahinga, ala si na devant ti, mbi mu gi mbeni da oko, tongana ala si na devant ti primature. Da so ayeke en face, ala za peko ti ala na primature, ala baa ndo na lege, c'est comme si ala yeke baa ndo na lege ti gue na, le ti ala baa ndo na peko ti BARC. Abaa ndo na peko ti BARC. Ala yeke baa kota immeuble so na le ti nduzu ge na gauche so. Asi Union européenne la yeke louer ni. Ala hinga oke lo yeke na ni par mois ti chambre oko, ti appartement oko? Mais ayeke gi so oko ape, lo yeke presque na 10 da. Na ya ti Beafrika so ayeke a-immeuble, ayeke rapporter na lo, ok. Lo ga ti gue na retraite. C'est-à-dire que ayeke même retraite ape parce que lo hunda mise en disponibilité. 500 millions. Ça veut dire que lo yeke na milliard. Lo yeke na pata avant titene lo ga ministre. Est-ce que pata ti lo adoit ti choquer e? Est-ce que parce que lo yeke na pata adoit ti énerver e? Oui, ayeke énerver gba ti acentrafricain parce que naturellement na ya ti kodro ti e tongana mo ma mbeni zo lo tene lo yeke na milliard, c'est-à-dire que lo yeke ministre ou lo occuper kota poste, laso lo wara ngiza. Donc titene mbeni zo awara ngiza ti lo en dehors ti ngoro gbia, en dehors ti pouvoir na ya ti kodro ti e kâ, ayeke mu ni atene ayeke toro, lo yeke sioni zo. C'est pour cela que ayeke accuser aDologuélé, ayeke accuser aDondra, ayeke accuser aMeckassoua. Oui, Meckassoua ayeke na ngiza. Lo yeke na ngiza. Ayeke accuser azo tongana aMboli-Goumba, ayeke mu ala atene ala yeke asioni azo, que ala yeke aceci, parce que ala yeke na ngiza. Meckassoua ayeke na gba ti da na Bangui, Mboli-Goumba ayeke na gba ti da na Bangui, Dologuélé ayeke na da na Bangui. Gba ti da. Ndo ti lo so ayeke na peko ti Charles de Gaulle ayeke payer na lo ni 15 millions par mois. Appartement. Donc zo apeut ti duti na ngiza, adoit ti choquer centrafricain pepe. Adoit ti choquer e ape, au contraire, e doit ti sara nzara titene e pousse azo titene awara ngiza. E yeke na pouvoir politique, mais e yeke na pouvoir économique pepe. Biri président Touadéra adoit ti ga président. Amu lo atene lo yeke président ti apauvre. Mais est-ce que laso e peut tene lo yeke président ti apauvre? Non, lo yeke président ti ariche. Lo yeke na gba ti ngiza. Lo ga président laa lo wara milliard ti lo. Lo yeke na ngiza. Donc lo peut encore ti réclamer tere lo tongana président ti apauvre ape. Mais mbeni analyse ayeke da so e na ala e doit ti sara ni, e doit ti tirer leçon. Pourquoi na ya ti kodro ti e mo yeke wara toujours mbeni tandem? Ayeke ye use. Zo so ayeke na ngiza ape apenser que problème ti lo ayeke ndali ti so zo so ayeke na ngiza laa si asara si lo yeke na problème. Pourquoi apauvre ayeke accuser toujours ariche? Pourquoi tongana ye ti ngangu asi na ya ti kodro ti e, apauvre ayeke londo? Kozo ye so ala yeke sara titene ala gue fâ da ti ariche, ala so ayeke na gba ti ada. Kozo ye ti ala laa, aspect ti ala laa. Il faut acentrafricain agi ti comprendre ni. Pourquoi centrafricain estimer que na moment so lani e yeke gue na élection, non, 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 ani préférer pauvre? Parce que pauvre lo yeke proche na ani. Parce que lo yeke ma ani nzoni. Touadéra ayeke président ti apauvre. Dologuélé so lo yeke na mosoro, lo lango na ville so, atene kâ ala yeke tene gi français na yanga da ti lo, lo yeke na piscine na ya ti gbagba ti lo. Mais laso Touadéra aga président, lo kue lo sara nzara ti wara piscine na ya ti gbagba ti lo. Et pourtant biri Dologuélé ayeke na ni. Lo yeke ti lo déjà na ni. Ala baa ni. Donc acentrafricain ayeke identifier tere ti ala na azo so ayeke plutôt proche na ala que na azo so ayo na ala, parce que ala yeke na mosoro tongana azo ni pepe. Naturellement amu azo ni sioni. So ayeke analyse sociologique ti kodro ti e la, il faut e retenir ni et puis e yeke comprendre. C'est pour cela que naturellement ala so kue ayeke na ngiza tongana ala yeke briguer aposte, azo ayeke combattre ala. Or tongana ala yeke na mosoro, ala occuper aposte politique, ala ga akota zo. Objectif ti ala kozo ni ayeke titene ala nzi pepe parce que ala yeke na ni déjà awe. Objectif ti ala ayeke titene ala gi ti wara gba ti mosoro ape parce que ala yeke na ni. Ala hinga, mbi sara na ala mbeni témoignage. Tongana ngbene mokonzi ti ngoro gbia so ayeke Simplice Mathieu Sarandji, lo ga na Lyon. Na ngoi so mbi gue ti couvrir image ti aye ti Lyon, mbi gue mbi sara na lo interview, après e duti e yeke causer, e linda na ya ti divers. Na ya ti divers lo tene mbi atene, tongana so ni ga premier ministre, azo aga commencer bara ni na pata. Kozo zo so abara ni na pata, abara ni na 15 millions. Pata ni, ni mu ni za na ya ti chambre na li ti gbogbo. Ni hinga ye so ni yeke sara ni ape, ni tambula bi na la, ni yeke baa pata ni. Wali ti ni ahon ayeke huru nga ndo ti nginza, ni kue ni yeke huru. Chaque fois so azo ayeke mu na ni nginza, ni hinga ye so ni yeke sara ni ape, ni yeke za gi na li ti gbogbo. Jusqu'à mbeni jour ni hunda tere ti ni tene mais anginza so azo ayeke mu na ni so, nyen laa ni peut ti sara na ni nyen? Ni réfléchir ngbii, ni tene ni peut ti sara ye na ya ti vaka ti ni. Lo construire na Bouar, lo construire na Baboua. Lo sara akota réalisation kâ, lo tene mbi atene ayeke na nginza so. Ayeke mbeni zo si atene na mbi ape, ayeke lo si lo tene na mbi, mbi rapporter na ala. Bon, ala imaginer na place ti lo, mbeni premier ministre so ayeke na place ti lo, so ayeke na gba ti mosoro, ayeke premier ministre suffisamment assis, ayeke na mosoro. Est-ce que azo ayeke ga ti bara lo na pata, ti bara lo na amontant so abara na Sarandji so? Mbi pense ape. Peut-être que tongana azo ni aga ti ga, ou tongana lo yeke na caractère, lo yeke imposer atene au lieu ti abara ni na apata so ala ga so, ala réfléchir comment apeut ti réaliser ye na ya ti avaka, na ya ti akodro, na ya ti ndoa, titene apermettre ni en tant que premier ministre ni capitaliser. Parce que azo ni ayeke gi ti za puce na li ti lo ti wara ye so ala ye. Ala baa ayeke ton so si azo ayeke imprimer marque ti ala, ayeke gi ti linda ya ti li ti azo na ya ti kodro ti e. Et ton mbi na lo e ngba ti pika lisoro, mbeni zo airi lo na singa, mais so apika lisoro na lo ngba atene, aye kota zo mo ga so, mo doit ti kiri. Bon, ni yeke sara tongana nyen? Est-ce que ni peut ti londo titene ni gi na mo mbeni chemise? Ton so mo gue ape, taille ti mo ayeke oke? Zo ni ahunda taille ti lo. Mais est-ce que zo so ayeke na mosoro, mo na mosoro, zo si avo na mo bongo, mo na gba ti mosoro, zo apeut ti hunda taille ti mo? Parce que ton mo na mosoro déjà, bongo so mo yeke yu, mo yeke yu parce que mo na besoin pepe, mais mo yeke yu marque. Et puis marque ni gi mo oko si mo hinga ye ti mo. Parfois que sur mesure. Parce que ayeke achemise so asara na taille ti mo. Zo kirikiri si ayeke vo na mo chemise ape, zo kirikiri si ayeke vo bongo na zo ape, ayeke vo poro na zo pepe. Mbi mu na ala mbeni nduru tapande so ayeke sara na 2003. Kozo contact ti mbi so mbi wara na Dondra, e na lo e tingbi tere na 2013, e tingbi tere na Paris. Lo gue na mbeni place ti vongo lunette. Parce que lo ti veut changer degré ti le ti lo. Valeur ti pata so lo sigi na ni na ya ti poche ti lo na 2013, hein, titene lo vo na lunette so lo gue ti vo ayeke salaire ti mbi ti mois, 1850 euros laa lo sigi na ni lo payer. Moi, lo mu ni ti vo na lunette, parce que lo ye nzoni degré na nzoni monture. Nzoni monture. Est-ce que lo souffrir na ni? Lo souffrir na ni ape. À l'époque déjà. Est-ce que lo ministre? Non. Dologuélé. Mbi mu oko oko titene azo atene non, parce que gi so ape. Dologuélé. Parce que da ti lo so lo duti daa, lo baa ni. Non, amenge ti ni ape tambula nzoni ape, lo décider lo ka appartement ti lo ni, lo vo pavillon titene amenge ti ni aduti nzoni. Lo décider so lo yeke na France so titene wali ti ni, amenge ti ni, la oko mbeni zo aprofiter na ye so e iri ni atene aide sociale ape, titene d'ici demain ni ga gbia ou d'ici demain mbeni zo atene ni Dologuélé, ni profiter na aide sociale pepe. Lo ke ni vie. Malgré so wali ti lo ake kua, ake occuper na amolenge na yanga daa, aide sociale ala hinga ni ape, ala hinga place so CAF ayeke daa ape. Ala hinga même entrée ti CAF ape, ala hinga sortie ti CAF ape. Lo décide atene même ni yeke président ape, da ti lo, adeuxième da ti lo, parce que loi ti kodro ti e afa so, adeuxième da, mo zo mo yeke payer impôt na ndö ni, lo tene ni yeke payer impôt ti ni régulièrement titene d'ici demain mbeni zo alondo agi ni na ya ti kete kete ye ape. Baa azo ti nginza. Adoit ti encourager, ake ti so mo ga gi gango na État si mo nzi ape. Mais na ya ti kodro ti e comme crise ahon ndo be ni, asara si majeure partie ti amolenge ti kodro ake na pata pepe, ake na mosoro pepe. Ague na école ayo pepe. Ala retrouver ala na ya ti bibe ti ala, na ya ti bango ndo ti ala. Aproblème ti ala alondo na mbage ti ala so, ake awaporoso so ake na mbage ti ala so, ake na mosoro. Mais ake sioni ape. Pourquoi ye so kue asi? C'est parce que ala homme politique pendant des années, ngbanga ti so ala hinga que kodro ti e acomposé à hauteur de 70 pour cent des jeunes. Na ya ti 70 pour cent so, mo ke wara au moins 66 pour cent so ake analphabète so ague na école ayo pepe. Donc au lieu titene ala privilégier éducation, développement, formation ti amolenge ti kodro, ala préféré ti maintenir amolenge ti kodro na ya ti aproblème ti anginza, ti aye so, ti analphabétisation extrême, de manière à ce que ala yeke capable ti vo esprit ti azo na asavon, na akete ye titene afaire élire ala. Asara si laso naturellement tongana amolenge ti kodro ake londo ti pika ngombe na mbage ti ala, ala yeke hésiter un seul instant pe. Ala yeke lutter wala ti éviter mo pepe. Parce que tongana ala yeke dekongo, ala yeke baa souffrance ti azo so kue ake na tere ti ala. Et ala yeke capable ti porter souffrance ti azo. Et tongana ala yeke porter souffrance ti azo, ala yeke frapper au maximum. Ala peut ti tene ala détruire vivi gigi même ti zo so ake na gba ti mosoro. Ala peut ti buba gigi ti lo. Biri, Centrafricain alondo atene Touadéra ayeke président ti apauvre. Mais nyen laa laso Touadéra aga sara nda ti apauvre? Lo kiri encore lo wara nginza ahon même ala so lani lo ga lo wara ala na ya ti kodro ni so ake aseul ariche ti kodro ni, lo wara nginza ahon ala. Et puis apauvre na état so lani ala yeke daa, ala kiri encore akiri pauvre ahon ti kozo. Donc laso apauvre ni encore ngonzo ti be ti ala ahon ndo be ni. Donc tongana ala ga ti sara ye na tere ti awaporoso, ala yeke échapper ala pepe. Ala yeke aka ala pepe, ala yeke de ala dengo. Et tongana ala yeke de ala, ala yeke de ala sioni ti blesser ala parce que ake ngonzo. Ala baa na ya ti kodro ti e amolenge ti kodro so ake na amakanda. Na akete makanda, ala si na ndo, ala ye ti fa que ala yeke na kuta makanda. Ou makanda ti ala ni tongana asi na mbeni ndo so azo ake na ni pepe, ala ye ti damer na ndö ti azo ni. Oh non, Rodrigue Mayte docteur en ceci, Rodrigue Mayte master en ceci, Axi Morenendi DESS en ceci. Parce que lo commencé na diplôme ni awe so, azo ake na terrain ni ape oko ti zi yanga ape. Donc asara si ala so ake na diplôme pepe, ala baa que gigi ni akara ala awe so, nyen laa ala yeke sara? Ala yeke détruire. Donc bira ti kodro ti e aka entre adiplômé na ala so ake diplômé pepe. Aka ala so entre aka amosoro na ala so ake na mosoro pepe. Ala hinga, mbi tene ambeni tënë so ake choquer ala et pourtant ayeke taa tënë. Guinon, ngambe ti mbi so iri ti lo Guinon so, lo yeke visage ti acentrafricain d'en bas. Tongana ala yeke ma discours ti lo, ala yeke ma tënë so Guinon ayeke tene, ayeke tënë so bas peuple ayeke tene. Ni laa lo yeke mu ni, lo yeke porter ni. Et tongana ala baa live ti Guinon, ambeni azo ayeke da so apréféré live ti Guinon que live ti mbi. Ala yeke ga tout le temps na gbe ti live ti lo. Parce que ala ga na mbi, mbi yeke na temps mingi ti sara analyse, ala ye agba ti aye kâ ape parce que na Guinon ka gi kpakpo. Mo bulugu za ti mo, Guinon ayeke gue. Et puis lo yeke ndu ni, ala ye ni. Mais Guinon ayeke communiqué, hein. Et azo so ayeke ma Guinon so, il faut amu ala en compte. Asara combien d'années la Guinon ayeke communiqué? Azo so tout ayeke na ndö ti gbanda tere, même mbi. Jusqu'à 2017, tanga ti article so presque mbi sara. Ni la ala baa mbi publier ni so mbi za Henri-Marie Dondra au cœur. Mbi pensé après mbi publier maintenant quelques articles. Après mbi publier ape. Parce que déjà na 2016, zo so a commencé à découvrir ye so a iri ni atene vidéo en ligne, so afa ni azo kue ahinga si e mu peko ni, ayeke zo wa? Ayeke Guinon. Avant so lo sara vidéo ni awe, c'est après lo publier. Ah, e so kue, tango so e commencé, mbi yeke sara article, mbi baa zo, mbi baa vues ni na lo kâ 2000, 3000. Mbi yeke sara article, mbi wani mbi baa statistique, azo ayeke ga ayeke diko gi mbi 300, 400, mbi tene non. Il faut mbi adapter communication ti mbi. Attention, si mbi kue mbi commencé ti sara vidéo, mbi mu na peko ti zo wa? Guinon, il faut e tene vérité. Après Guinon, lo gue mbi gi lo oko, lo découvrir comment sarango direct. E ga e mu peko ti lo na direct. Gi Guinon oko a découvrir comment mungo zo. Tongana mo sara direct, mo peut ti inviter zo na ndö ti live ti mo. Est-ce que Guinon ayeke na bac plus 2, bac plus 4? Lo yeke na master? Lo na ni ape. Et pourtant, lo si lo yeke pionnier na côté ti limo. So e mu na peko ti lo. Parce que laso il faut e tene ni ti tene azo acomprendre, azo ahinga. Guinon, lo na mbeni diplôme ape, ti kuta diplôme ape. Mais lo yeke kete mbeni génie. Lo yeke mbeni génie na ya ti domaine ti lo. So e yeke mu peko ti lo, e yeke manda aye. Ala azo ti pouvoir ti Bangui a utiliser Guinon. Lo sara kua. Lo respecter cahier de charge. Parfois na ya ti afaçon ti communication ti lo, lo kungbi, lo briser ambeni azo, lo atténuer, lo détruire image ti azo. Mais en retour, nyen laa lo wara? Nyen laa lo wara? Ala comprendre pourquoi lo yeke tourner ngombe ni sans pitié, lo yeke détruire. Lo gue Bangui, nyen laa lo wara? Comme lo yeke na yanga, lo yeke tiri bira. Azo aussi atiri na lo. Amu dossier ti lo ti za kâ ti gi na lo mbeni poste, azo aga détruire ni. Mais est-ce que pouvoir ti Bangui acomprendre lo? Lo yeke na kuta gbuku pepe. Mais ye ti communication, aye ti amontage, ayeke aye so lo hinga ni. Mbi, tongana mbi, mbi yeke na moyen, ou amu mbi na mbeni ndo, ou mbi yeke na mbeni entreprise ti communication, mbeni ye ti télé, mbi yeke occupé na tout ce qui est côté externe ni, côté interne ni, mbi confier ni na Guino. Parce que technique, molenge so, lo maîtriser. Mbi partager laoko ye ti lo ape. Mais il faut e reconnaître ni parce que kodro ti e ayeke développer, tongana mo yeke reconnaître ye ti zo, tongana mo yeke appuyer zo. Lo so, même pouvoir ti Bangui, même présidence ayeke mu fade lo. Mo yeke na diplôme ape, mo yeke na ye ape, mais mo ga mo duti ge. Occupé na ye so iri ni ayeke production ti image ti gbia ti kodro. Guino ayeke sara na ala pendere aproduction ti aimage que azo so ayeke sara na ala na présidence. Parce que lo hinga ni. Ka lo yeke na gbuku ni ape so, lo gue na école ayo ape so, lo ngba ti lo na peko so, ala sara tongana nyen na lo? Et comme lo hinga kua ni, ala utiliser gi côté génie ti lo ni ma. Comme ala utiliser ni ape, si Guino ayeke tourner yanga ti ngombe ti détruire. Parce que attaquengo so Guino a attaqué Dondra so, ayeke gi Dondra laa lo détruire lo ape. Lo détruire pouvoir ti Touadéra. Et tongana Dondra décider ti baisser maboko, Touadéra ayeke ti sans saleté. Tongana Dondra a quitté le gouvernement, Touadéra ayeke ti, ayeke ti. Voilà. Baa mbeni côté so mbi ye titene azo acomprendre ni. Analyse so mbi ye titene azo acomprendre ni. Pourquoi mbi fournir na ala analyse so? Parce que mbi yeke, mbi journaliste ape. Mbi tene toujours, mbi yeke na makanda na marketing communication. Et tongana ti so ayeke définir ni na yanga ti mbunzu franzi. Atene marketing communication, c'est à la fois un état d'esprit, c'est une méthode, un ensemble de techniques permettant de conquérir puis de conserver un public ciblé. Parce que mbeni définition en tant que ti marketing communication ayeke daa ape. Donc mo mu so, mo yeke baa angle ni aton philosophie. Titene mbi mu na ala ye so mbi mu, il a fallu que mbi mu ngoi ti mbi ti passer avidéo so tout Guino asara na ndö ti ministre Dondra. E na ala yeke étudier ni avant titene Guino asigi nyen laa lo sara nyen. Lo sara kozo live ti lo na le 3, mbi pense, 3 février. So lo sigi na ya ni, lo porter vundu ti aNgbaka Mandia. Ya Ngbaka Mandia, depuis so Touadéra aga pouvoir so, e yeke na ye oko ape, e yeke nga na mbeni ye ape, e baa pasi, e te ye pepe, e yeke nga, lo yeke wara tongana ka ti so tongana e te ape so kekereke lo yeke daa ande ape so e yeke sara tongana nyen? Touadéra aye, réunion ti adénoncer, atene so, déjà ala kue adécourager awe. Ça veut dire que Guino ayo dema ti aNgbaka Mandia, et puis aNgbaka Mandia mingi so awara te ape. Ala yeke mingi so ayeke na adiplôme ape, ayeke mingi so ayeke na ya ti akarte ti afigure tongana aGuino. Mais ala ye mbeni place, ala ye mbeni ndo nga ala duti ala kue awara asu. Parce que naturellement aNgbaka Mandia ni aussi ayeke tongana tanga ti amara kue. Puisque zo ti ala aga na pouvoir awe, ala kue ayeke tene na ya ti bê ti ala atene tour ti ala laa. Mais comment tour ti ala ni ala wara ala te ape? Discours ti nyen laa ala tene? Tour wala ande ala peut tene na ala te. Donc discours ti Guino ayeke terre à terre. Et titene lo préparer, puisque lo hinga tene ni yeke sigi so ni yeke frapper, nyen laa lo sara nyen? Lo miner terrain ni. Ni ke attaquer Dondra, ni titene azo so kue ake ge titene asoutenir Dondra so, ala ngba na place ala, mo so kekereke mo sigi, ni ke frapper, anyen tout tout tout. Lo ngba na niveau so ape, lo ngba lo baliser encore terrain. Deuxième balisage ti terrain ni, lo tene kekereke ni so ni sara direct ka, ni ke nourrir azo à travers direct ti ni. Donc azo so kue ake sigi titene ala, comment on appelle, ala défendre image ti Dondra, kanda Dondra amu na ala pata awe, ceci, cela. Il est intelligent. Il est très intelligent. Donc lo préparer terrain. Chaque fois so lo ke sara live, lo ke préparer terrain. Zo so kue asigi so amu na lo pata awe, lo te ya awe, lo wara nginza awe, lo ke ga ti défendre Dondra, ceci, cela. Et puis façon titene lo multiplier côté ti combat ni, lo frapper, lo bungbi kanda na keke. Donc lo pika Dondra, lo pika aYakoma kue. Oui, lo ke mu na aYakoma, lo ke mu ceci, gi aYakoma, aso ake normal pepe. Et puis tënë so lo tene na ya ti décret so président signé, plupart ni ake aGbaya, na pekoni ake aYakoma, mais lo lo baa aGbaya ni ape, lo za aYakoma na devant, parce que na lo, lo estimer que tongana ahon deux, trois aYakoma, ça veut dire que c'est trop. Or aYakoma ni so amu ala en dehors ti ministère ni pepe, amu ala na ya ti ministère ni, ça veut dire que ala hinga kua ti ala. Mais mbi na place ti lo, par exemple, tongana mbi laa mbi ga sara communication, mbi laa mbi sara na place ti lo, nyen laa mbi sara? Mbi sara tënë ti aYakoma ape, mbi sara tënë ti ye so aye ni atene géocompétence, c'est-à-dire que mo mu zo ni, malgré so mo hinga que lo ke zo ti mara ti mo, mais ngbanga ti so lo ke compétent, mo za lo na kua. C'est ce qu'on appelle la géocompétence. Donc mo peut ti mu ni, e penser na dosage, ye so aye ni atene géopolitique, donc kiambe na amara. Donc na mbi aposer tellement problème pepe, parce que même statistiquement, laso mo linda ya ti ministère ti finance, mo gi amara so mo baa ni ake mingi na ya ti finance, mo wara kozoni aYakoma, use ni, parce que na pekoni, dosage so Bozizé aga, aGbaya alinda da. Et puis donc, ota ni, atanga ti amara acommencer ti linda da. Na temps ti so, na temps ti Bokassa, jusqu'à ce que Kolingba même aga, mo ke mu la police, mo ke mu mairie. Soit que fief ti ala Lobayen la. C'est maintenant que aye ni ake changer. Et ton mo gi ti baa ya ni mbirimbiri. Mais mingi ti aYakoma so ake na ya ni so ka so, mbeni zo si atoka ala ka ape, mais gbâ ni na ya ni ahunda reversement. C'est-à-dire que ala na mbeni dossier, ala hunda reversement. Parce que ala comprendre économie nzoni. Donc, même n'importe quel Centrafricain na place lo ke da, parce que lo ke fonctionnaire, lo peut ti hunda reversement, atoka lo na ministère so lo ye. Mais mbi ti fa na ala comment capacité ti Marouane, comment lo ke sara ni. Donc lo baliser terrain ti fa que zo kue so ake londo, ake ga parce que lo wara ye lo te. Mais tongana mo zo, mo hinga ndo pepe, mo ke génie pepe, mo ke communiquer ton so. Et puis lo sara communication la, lo ke na faux diplôme. Lo luti na ndö ni. Ni iri ndo, ni iri mbeni pakara to so, lo luti na ndö ni. Mais il est compétent, ce garçon-là. Ala utiliser lo na ya ti mbeni domaine nde, ala ke baa comment lo ke aider kodro. Et lo gue ngbii, lo poser question. Tongana ala gue, ala wara ye so, ahunda so ni hunda na ala ni, gi na ni kiri na peko. C'est là où mbi, Kerembese, mbi sigi na dawa. Parce que mbi ye challenge ton so. Donc mo hunda, ake normal. Et Dondra ake homme public. Façon so gi na apika na ndö ti lo so, mo baa, mo so mo ke homme public, parfois azo aye ga na ambeni façon ti déstabiliser mo. Mais ton gere ti mo ado sese, façon so mo ke retourner ni, ni laa ake kono mo. E sara ngia pepe. Agbia ti kodro ti kekereke ake aDondra so. Parce que mbi ke hunda même titene naturellement azo so kue ake na capacité ti pika na ndö ti lo, ala pika ngangu, parce que ake kinda lo ape, parce que lo ke résister, parce que au fur et à mesure que ake pika na ndö ti lo, lo ke kpengba. Lo ke wara carapace ti homme politique. Lo ke ga tongana ti so atene na yanga ti mbunzu Poto, couturé de la cicatrice politique. Et ake sara si lo ke mai na ya ti poroso. Parce que façon so gi na apika na ndö ti lo, si a affaiblir lo ape so, ça veut dire qu'il est bon. Il faut aussi le féliciter. Ça veut dire que lo comprendre politique, il faut aussi le féliciter. Et capacité ti réponse ti lo na ye so kue, ake sara si aCentrafricain ake hinga lo de plus en plus. Parce que mo zo, mo peut ti gue ngbii mo occuper mbeni poste, mo ga responsable ti FAGACE na faux diplôme ape, FAGACE ayeke kota institution. Mo peut ti ga ministre na faux diplôme ape, titene amu mo ministre ake vérifier aye. Ake ti so mo occuper poste ngbii 2 ans, 3 ans si après atene mo na faux diplôme ape. C'est-à-dire que na ya ti communication so gi na asara, ton ministre Dondra a entourer tere lo na anzoni acommunicant. Ala ke lekere image lo à travers communication ni so, aCentrafricain kue ahinga lo. Parce que au moins pendant 3 semaines, gi Dondra, Dondra, Dondra. Mais Dondra ni ake zo wa? Azo ake gi ti hinga lo. Azo aye gi ti sentir. Ah bon? Ah, voilà. Baa force ti politique la. Et façon so gi na apika na ndö ti lo, arendre lo mbeni pièce maîtresse encore na ya ti dispositif ti pouvoir ti Touadéra. C'est-à-dire que laso sort ti lo na Touadéra ake lié. Tongana Touadéra asara erreur, lo ke perdre sud na sud-est na ya ti électorat ti lo. Ake compliquer tâche na Touadéra. Et tongana azo aye ti gi ti hinga, mais pourquoi ake pika na ndö ti lo? Parce que naturellement, bah, lo sara mbeni kua kâ, kua ni adéstabiliser azo. Mais lo ke ministre ti finance. Lo ke baa na ndö ti sanduku ti l'État. Lo laa lo ke ga na nginza. Lo laa lo ke bata nginza. Lo laa lo ke sara si aye kue ake tambula nzoni. Ton lo sara ni nzoni pepe, ake difficile na Touadéra. Donc ton Président Touadéra ake ma nzerengo na ya ti kua so lo ke sara, même na nyen na nyen, Président Touadéra ayeke protéger lo. Baa ngangu ti ye ni laa. Na 2017, mbi sara article. Ambeni atene mo ke visionnaire. Ake vision pe. Parce que apublier mbeni article na ndö ti Dondra na ya ti mbeni site. So acréer site ni gi spécialement ti publier article na ndö ti lo. Oui, Dondra avo poste ti ministre, lo ke na faux diplôme. Dondra anzi ngiza na FAGACE, ake gi ya ti mu lo na Bénin ti kanga lo. C'est là où mbi sara article so laso. Mbi publier ni à nouveau encore na ya ti lango so, si ala diko so. Mbi tene non. Aso kue so ake wataka. Oui, lo na ngiza. Mbi hinga ambeni aministre, ambeni azo so ala mu ngiza à la fois na deuxième tour na Dologuélé, atoka ngiza ti soutenir Dologuélé, atoka ngiza ti soutenir Touadéra. Baa ti azo asara. Mais tongana Touadéra atene ga mo mu maboko, c'est pas que lo vo poste. Avo poste ni tonye? Mo vo ni tonye? Aka poste ni na gara? Aka poste ni na mbeni ndo, ate baa poste laa, ga mo vo ni? Lo ke vo ni tonye? Ala expliquer na mbi ma. Non. Mbi sara article, mbi tene na azo aza ni. Ti faux diplôme ni, mbi tene aza ni. So ake débat pepe. E sa tënë na ndo ti so ape. Parce que même na mbi, naturellement, mbi préfère ti respecter zo à travers analyse ti lo, à travers sarango tënë ti lo, plutôt que à travers diplôme so lo ke na ni. Mo ke hinga zo so ahinga ndo na tënë so lo ke tene. Ake ala laa e juger mbi. Est-ce que mbi na ndara? Est-ce que mbi na kode? Ala e juger mbi en fonction ti raisonnement ti mbi, ti logique ni. Parce que le bon sens reste la seule chose la mieux partagée au monde. Donc mbi hinga ndo, aye gi ti so mbi ga mbi tene mbi na diplôme ti so, non, non, non. Ake façon so mbi ke sara na ala tënë. Et compétence ake alliage ti sarango ye ti tere ti mbi. Alliage ti savoir-faire, savoir-être, savoir-vivre. Ge laa mo hinga, mo tene baa zo ni aye compétent, lo hinga kua ti lo. Et tongana mo zo mo gue ngbii mo ga DG ti FAGACE, même si acentrafricain, lo linda fade na FAGACE na BEPC, même si lo linda na FAGACE na niveau terminale sans bac, dès lors que lo gue ngbii lo ga DG ti FAGACE, ti tene mo ga DG na ya ti société, ça veut dire que naturellement mo ke na niveau maîtrise, master ou maîtrise, na expérience, mo ga DG. Et même si tongana mo ke na diplôme ape, mais gi société ni laa apropulser mo ou entreprise ni laa apropulser mo, mo peut naturellement, quelques années plus tard, ti sara ye so airi ni atene validation ti acquis. C'est-à-dire que lo gi na BEPC, mais lo ga DG, 5 ans plus tard, lo peut ti hunda na mbeni université ti tene avalider acquis ti lo ni. Donc ala peut ti tene aévaluer niveau ti lo, ti évaluer compétence ti lo, apeut ti mu na lo master 2, parce que lo maîtriser domaine ni so. Et puis lo ngba ge, lo inscrit tere ti lo na thèse, lo gi mbeni thème ti tene lo soutenir ni. Master professionnel, ça existe. Ça existe. Mais lo, na 2002, 2003, lo sara DESS, parce que na époque ni so, na année ni so, DESS angba. Tënë ti DESS national aye daa, ton ti so mbi ye ma azo adiko so ape DESS, aye DESS. Lo peut fa gi na DESS ti lo so ti gue ti inscrit tere ti lo na mbeni n'importe quelle université na ya ti monde, lo sara thèse. Mais parce que dunia mobimba, bendo ti gigi, palasi ti awandara ala, gbuli ti ala, na ngoi ni so ti transformer DESS na Master 2. Ayeke tongaso université, grande école lo so ayeke CEFIB, so ayeke na partenariat na université ti Lille. Ahunda ti tene, puisque ayeke na partenariat, dès que lo sara gi ye so so, comment on appelle, DESS ni avalider ni na école ni kâ de la même manière avalider ni na université ti Lille. Parce que a besoin titene a corriger devoir ni kâ awe, a ke kiri aga corriger ni ge. Non, non, non. A gi même aprofesseur so ake sara, parce que même parfois professeur ni ake londo. Pourquoi ake sara tënë ti partenariat? Parce que aprofesseur apeut londo na Bénin ague aga enseigner, avalider amodule. Hein, enseigner amodule na Lille ge, ala kiri ague enseigner kâ. Ala ti Lille apeut ti gue ague enseigner na Bénin, na Cotonou, et puis akiri. Donc ake gi même aprofesseur. Une fois qu'a corriger ni awe, donc université ni oko oko ake délivrer na lo diplôme so ake na ya ti université ni ou na ya ti école ni. Donc ça ne souffre pas discussion. Mais aquestion ti Guinot ake sioni ape, lo poser question parce que lo ma ya ni ape, lo comprendre ape. Ni comprendre ape. Lo poser question. Comment na ya ti année oko lo ke na DESS, na ya ti année oko lo ke na master? Lo poser question. Et puis pendant des jours, lo poser même question ni, lo ke na doute. Donc alondo gi zo so ake communicant. Mo sara communication. Mo londo gi, mo expliquer gi ya ni awe. Tant ti so lo hunda, a expliquer na lo ni. Et puis ake zia be ti lo kpo, ake zonga ape. E na expliquer ngo ni asara si be ti azo so tout na ya ti dunia mobimba ake douter, ake tene tënë, ake penser aye, ala kue be ti ala de. Parce que ala girisa pepe. Au moins azo so ake suivre Guinot, 40% ni ake aélectorat, ake aélecteur na ya ti kodro ti so ala ke ma na be na langage so Guinot ake tenir. Et donc ça va vite. Na place ti akua, na place ti anyongo amaima. Hey, mama, Guinot, Guinot tene lo na diplôme ape. Ah, on, ouais. Parce que mbi na mo so e hinga système universitaire. Comment aye ni? E tene non, Guinot ake animer. E zi yanga ape. Mais e ke oke? E si oke? E représenter nyen? Est-ce que e peut ti basculer élection? Jamais. Azo so ake basculer élection ake ala so ake na taxi moto. Ado, mama, direct ti biri so, Guinot tene lo na diplôme ape. Lo ke na so ape. Et ça va vite. Donc il faut a rétablir ni. Titene a rétablir ni, tant ti so Guinot atene ni ke na capacité ti sara live à charge et à décharge. Lo zonga ndo ape. Donc à décharge ni, oui, a convaincre ni selon explication ti so, ba ye ni tongaso, ye ni tongaso. Et puis c'est tout. Ça veut dire que laso, que ce soit ministre Dondra, so ayeke ministre d'économie, lo so lo yeke na gbe ti go ti président Touadéra, il faut ala comprendre nécessité ti bango ndo ti bas peuple. Ala trouver réponse politique, sociologique, stratégique na ni. Mbi peut ti londo fade. Tant ti so lani e sara so. Allez kerembese laso contre Guinot. Guinot kue alondo kâ kerembese contre Rodrigue. Est-ce que e résoudre aye ni? E résoudre pe. Mbi peut ti fragiliser lo. Lo aussi kue lo peut fragiliser mbi. Mais entre-temps, virus so lo faire passer ni so angba. Et puis zo oko ake comprendre jamais Guinot. Zo oko ake comprendre que lo aussi lo ke na mbeni compétence so lo peut ti tene a utiliser lo aider na kodro. Zo oko ake comprendre lo ape. Donc lo ke ngba gi na place so lo ke da, lo continue ti détruire. Déjà même lo pika ya ti gere ti MCU, actuellement ake auto ti quatre roues, lo fa trois roues ni awe. Ala ke sara tongana ni. Mais gi lo oko, lo aussi lo ke na capacité ti lo réparer ni. Tongana ala mu na lo aussi te lo te. C'est pour cela lo tene ni te nyen? Nyen la ni te? Lo kue lo ti te. Tengo ye ti lo ni ake nyen? Ala hinga lo na agénie ti lo, na compétence ti lo so lo ke na capacité ti production. Agi mbeni place azia lo kâ, lo kue lo wara ye lo te. Lo kue lo wara ye lo te. Lo ke sara kua ti préparer avenir ti lo na asewa ti lo. Et so lo hinga que lo ke na kua ti sara, azia lo na mbeni ye, adresser comportement ti lo, ye kue ake tambula na lege ni. Baa. Baa ni laa. En tout cas, mbi mu merci mingi na mo, Marcelo Imayaka, na contribution ti mo so mo mu. Mais ngangu ye so kue e ti tene e fa ti tene amolenge ti kodro ahinga, ayeke ti so, de part et d'autre, Guinon amu position. Mais position so lo mu, lo yeke na courage, lo yeke courageux, parce que lo représenter tënë ti yanga ti bas peuple, ti agba ti azo so ayeke penser tongana lo. Ala penser que problème ti amolenge ti kodro, parce que gigi ti ala ague na lege ni pepe, parce que ye kue akui na ala, parce que ala ma na mbeti pepe. Ayeke ala so ayeke na nginza si aga na ala problème. Ayeke ala so ayeke na diplôme si abaa ala atene ayeke abuba azo. Donc ala ye mépris pepe. C'est pour ça que ala yeke frapper. Et ala so ayeke akota azo, ministre Dondra, mo yeke na possibilité, mo yeke na carrure, mo yeke na compétence. Zo nga so, Guinon, azo nga so, azi ye oko na tere ti mo ape, parce que zo kue abaa. Aposition so lo mu, na même moment so lo yeke mu position, mo yeke gue mo yeke sara travaux, mo yeke gue mo yeke sara so, mo yeke sara so. Mo yeke na service ti kodro, c'est-à-dire que andu mo pepe, c'est-à-dire que a affaiblir mo pepe. Mais mo doit ti hinga, tongana réellement mo yeke na vision politique ti ga gbia ti kodro, ti ga kota zo na ya ti kodro, ti mu en compte position ti Guinon so atraduire position ti amolenge ti kodro. Ça veut dire que discours ti ala na yanga ti gbia, na tere ti gbia ti kodro ayeke titene ala veiller à ce que éducation ti amolenge ti kodro, niveau ni aduti élevé. Que azo kue awara accès na école, accès na formation, titene gigi ti ala ague na dawa. Parce que plus ayeke former amolenge ti kodro, plus discours ni ayeke changer, bango ndo ni ayeke changer, azo ayeke tenir de moins en moins discours so Guinon atenir so. Parce que ayeke sioni pepe. Ayeke discours so ala ahomme politique aza e na ya ni. Baa ni laa ayeke sara si même tongana e ga ti gue na élection, zo so ayeke vrai zo so adoit ti aider kodro ti ague na dawa, e yeke za lo na terrain ni ti mu azo so e penser que ala laa e ga titene ala kai ka ti kobela ti li ti e, kanda ala kue aga ti gi li ti ala. Ala ga ti gi li ti ala, ala ga ti lekere tere ti ala. Et Centrafrique ayeke ngba gi na place so lo yeke da. Parce que plupart ti acentrafricain so ayeke sara si zo ayeke ga gbia, ayeke ala so ague na école ayo ape. Ayeke ala so ama na mbeti ayo pepe. Mais même mbi so mbi na ya ti communication, mbi reconnaître que molenge so lo na mbeni génie na tere ti lo. Et puis azo ayeke gba ni so ayeke tongana lo. So apeut ti aider. Est-ce qu'ala trouver que ayeke normal? Amolenge ti kodro so ayeke na apossibilité titene amu maboko na kodro, apeut ti mu maboko na kodro ape. Zo tongana mbi par exemple so mbi duti na ni so, zo so ayeke occuper na kodro ti e na ministère ti affaires étrangères, mbi mu exemple. Zo so ayeke occuper, so ayeke tongana cerveau ti diplomatie na ya ti kodro ti e, lo yeke diplomate ape. Lo yeke nga diplomate de formation ape. Mais lo laa lo yeke occuper na cerveau ti diplomatie. C'est-à-dire que lo yeke occuper na cerveau ti visage ti kodro ti e na extérieur. Lo yeke diplomate ape. Mais lo maîtriser géopolitique tongana nyen? Bon, mbi, mbi sara formation ni, mais mbi, mbi na place ni so ape. Mais mbeni zo so ayeke ka so, lo maîtriser ni ape. Ala comprendre pourquoi diplomatie ti e ayeke na ya ti du? Mais gi mbi oko ape, azo ayeke gba ni. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ala mu par exemple tapande, ala baa Américain ayeke en train ti sara mbeni offensive diplomatique na Afrique. Secrétaire d'État ti sécurité lo yeke actuellement na Sénégal. Américain so e yeke ma jamais tene ti ala, tene ala commencer lekere alege, autoroute fato, ala commencer ti sara ye, ala penser ti sara ye na niveau ti Sénégal. Mais pourquoi ala peut ti gue na e ka ape? Est-ce que e comprendre ni? Est-ce que e comprendre visée diplomatique ti Américain? E comprendre stratégie ti ala? E yeke na ya ti prédisposition wa? La wa la e doit ti comprendre ti anticiper? La wa? Donc il faut mo zo mo dekongo. Il faut e ga Guinon si ala, e doit ti faire réagir ala, titene ala baa e, titene ala comprendre que e peut ti aider kodro. Non. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Même si ala ti sara ye so, géocompétence ni, mais ala sara aussi géopolitique, c'est-à-dire que ala puiser un peu partout. Titene ala aider e. Mbi, mbi londo ti sara limo so ndali ti Dondra, mbi citer Dondra na ya ni senge ape. Parce que naturellement mbeto ayeke sara mbi. Ala dabe ti ala, lani amu damba ti Boli Fatran aza na ndo ti gbanda tere. Damba ti lo so atambula. Mais zo wa la alondo asoigner image ti lo? Zo wa la alondo asara limo ti kai ni? Ayeke mbi, ambeni zo ape. Mais la oko mbi hinga Boli Fatran ape. La oko mbi na lo e pika singa na mba ape. La oko mbi toka message na lo ape. Même façon so mbi défendre lo so, laoko na ton ti so atene na ni so, na devant ti Nzapa, lo iri mbi ti mu na mbi merci ape. Titene petit frère, merci. Jamais. Jamais. Wala merci ni lo tene, ambeni zo kâ parce que ala hinga kodro ti so kue azo ayeke na spécialité. Ah non, mbi la mbi tene na lo si lo sara ni, mbeni zo ni ague kâ lo tene na lo merci. Ambeni ada so atene non, aider Guino so ape, aider Axime Césaire ape, aider so ape, non, ape mu kua na Axime ape, ape mu kua na Kasamogounda ape, azo so asi gbanda tere so ni ani hinga ala ni ke gérer ala. Ton ti so Guino alondo adekongo so, mbeni zo ni ape gue tene na ministre Dondra ka non, ni peut gérer lo, lo so ni hinga lo, ni hinga nda ti lo. Oh, ma hinga nda ti zo ni te. Ma hinga gérer zo ni te. Bâ ton ti so lo ga ti sigi so, lo mu disposition ti lo. Lo sara live, lo préparer terrain, lo baliser, lo réfléchir. Pika lo pika. Et puis lo gue na ni. Mais il faut être intelligent. Il faut réfléchir. Et c'est ça le marketing communication. Journaliste pur ape sa kua so mbi sara so ape. Parce que lo ga ti écrire article ti sara so, ti sara so. Mais marketing communication ti so mo ke réfléchir, mo bâ environnement ni, mo étudier zo ni, mo étudier a-angle ni, mo mu tongbi, mo ga ti sigi so mo tene nga gi même zo ni kue lo woko na ya ti bio ti lo, azo ni kue atene oui. Azo so aye ku fa titene nzenze na nzenze, la sigi so atene non, ye na alege ni. Susu oko oko na ngu ti lo. Donc tongana mbeni zo apeut ti reconnaître que mbi kuta mbi so, mbi ke requin ape. Gba, mbeni la, mbeni ayeke reconnaître. Donc e kpe loro na ni ape. E gue na ni yeke na yeke. Parce que tongana ayeke sara communication ti mo so ayeke za marketing na ya ni, ayeke soigner mo, ayeke soigner image ti mo. Et image ti Dondra, ton ti so Guino alondo na ni so, mbeni zo so ayeke soigner ni bien. Apeut ti za encore lo na mbeni niveau so lo wani lo hinga li ti lo na ni ape. Parce que à travers aquestion so Guino aposer, atënë so kue Guino ayeke sioni pepe. Mais aye ni so mo lekere ni bien so mo ke soigner lo pendere. Et tel que Dondra ayeke na ni, lo peut ti capitaliser aye so tout. C'est pour ça que na communication zo apeut ti londo azonga mo. Mais na ya ti zonga so mo peut ti sara ye na ni aga nzoni. Na ya ti zonga so mo peut ti lekere ni aga nzoni. Dondra lo peut ti échapper na zonga pepe. Lo yeke homme public, ala ngba ti continuer na lo. Ala ngba ti zonga lo. Azo ayeke londo mbage na mbage. Ahunzi ti so, ayeke créer encore mbeni ti so. Ayeke créer mbeni ti so. Ayeke gi na lo titene lo duti prudent. Ayeke gi na lo titene lo comprendre que plus lo kono en puissance, plus azo ayeke gi na lege kue ti atteindre lo. Mais il faudrait qu'un homme politique acomprendre que environnement sociétal ti e ahunda beaucoup plus d'efforts. Touadéra ayeke professeur, intellectuel, si lo ga gbia ti kodro. Donc ye so e hunda fade na lo ayeke titene lo entourer tere lo na anthropologue, na sociologue titene société ti e yeke na ambeni aproblème na e so, ayeke asociologue, aanthropologue, aso apeut ti mu na lo anzoni aye titene lo appliquer ni titene acentrafricain acomprendre na dunia ti ala ague na dawa. Démarche ti lo adoit duti démarche ti aintellectuel. Lo doit ti duti différent na ngbele aprésident so kue ahon, parce que lo yeke universitaire. Mais asara tongana nyen ye oko achanger ape? Pourquoi? Gi mbi la mbi bâ ndo na angle ni so, est-ce que mbi hinga ndo mbi hon ala? Ala hinga ndo mingi. Mais pourquoi? Est-ce que parce que ala si na ya ti pouvoir, nginza akanga le ti ala, ala bâ ndo pepe? Mais ye ni ayeke gi tongana nyen? Ambeni ayeke tene na mbi. Et puis so ayeke normal. Chaque fois tongana e si na mbeni niveau so, gbia ti kodro asara nzara titene achanger amembre ti gouvernement, problème aga. Ati gi mbeni zo titene aga ni, problème aga. Azo acommencer gi ti wara siriri na ya ti li ti mba. Mais so ni so afragiliser zo, afragiliser opposition pe, afragiliser gi ala wani. Ake gi ala wani. Ala rappeler lani mbeni ita wali so lo yeke na kubu ti mokonzi ti ngoro-gbia, so asara tënë ti ndumbu ti lo. Histoire ti lo ahon tere pepe na histoire ti Griveaux so. Ake ye ti lo laa lo tokua na koli ti lo. Ake ye ti mo, mo tokua na koli ti mo. Mo tokua na koli ti mo, koli ti mo ake oko amu ni. Ou koli ni, passe mo na lo atene awe, lo sigi na ni. Titene aga mbeni ye nde. Ambeni azo alondo ti juger ita ni, mbi londo mbi sara limo, mbi kanga lege na ni. Mbi étudier ti mbi, mbi kanga lege na ni, et puis ndo adéçu. Mbi londo mbi tene na ndö ti ministre ti Affaires étrangères. Kpakpakpa, mbi kanga lege na ni. Na dekongo ape, mais ake communication, ake stratégie. Ake stratégie. Mbi soigner image ti gbâ ti amolenge ti kodro tongaso. Parce que ake ye so mbi hinga laa, ye so mbi manda laa. Zo apeut ti zi ni ape. E sara titene kodro ti e ague na dawa. Mbi wara lege ti vérifier. Mbi ti tene na aita amolenge ti kodro ti gue nduru na école so ministre ti so abaa na ndö ti sanduku ti l'État asara lani daa, lo sara DESS ti lo daa na niveau ti Bénin. Taa-tënë, lo wara makanda ti lo na lege ni. Lo ke na faux diplôme ape. Lo wara makanda ti lo na lege ni. Lo yeke na DESS ti lo, adélivrer na lo master na université ti Lille. Ake vene ape. Ake taa-tënë. Mais maintenant, mbeni réalité ni ake ti so, tongana réellement e yeke d'accord titene kodro ti e aga nzoni, il faut na mbeni laa acommencer. Il faut e imposer austérité budgétaire. Il faut e imposer na ya ti kodro ti e assainissement ti afinance publique. Il faut e imposer ye so airi ni atene rigueur budgétaire na ya ti kodro ti e. Et puis ake mbeni zo nde laa aga ti sara pepe. Tongana e yeke na mbeni ministre ti finance so lo yeke ministre ti caractère pepe, ake problème. Na 2017 ala rappeler lani, mbeni molenge ti kodro ayeke daa so, lo sara kua ti amanga, lo yeke mu amanga lo linda ni frauduleusement na ya ti kodro ti e. Et puis so na complicité ti adouanier. Gi réforme so ministre ti finance asigi na ni na ndö ni, si ague ngbii azia maboko na ndö ti ye so, ala créer site en ligne. Si asara lani tënë na ndö ti lo ti aye ti afaux diplôme, ceci, cela, anyen, si mbi monter mbi défendre lo. Donc ti mbi tene na ni mbi défendre lo parce que mbi wani aussi mbi victime ni. Mbeni jour mbi lango mbi ti zingo na 6 heures. Parce que mbi attaquer lani ambeni zo ngangu ngangu. Ambeni zo ague acréer mbeni site en ligne. Donc mo gue même na ndö site ni mo baa so, acréer site ni na 5 heures du matin. Et puis acréer ni spécialement, exclusivement gi ndali ti mbi. Et puis kozo article so asara na ndö ni asara ni na 6 heures, apublier ni. Donc zo ni lo ga titene lo publier ni awe, atene non, actuellement so ni e sara tënë so, ayeke sara actuellement procès ti mbi na Bangui kâ, que zo ni adéposer plainte ni na Kutanda presso, et que ayeke sara procès ti mbi na Bangui kâ, ajuger mbi tongaso ade ngbanga ndali ti escroquerie, ndali ti ceci, ndali ti cela. Sauf que zo ni so acréer ni so lo intelligent pe. Tongana lo du fa intelligent kete, lo kanga be ti lo na article ti lo ni ngbii, lo créer site na 5 heures, lo kanga be ti lo ngbii 9 heures, 10 heures, si lo publier nga ni. Donc so lo mu nga raison na azo. Mais comme lo yeke intelligent pe, lo créer site na 5 heures, 6 heures, lo sara effort, lo sara article ni ngbii 6 heures, lo ngba lo publier. Ala so kue ahinga mbi so, aita amolenge ti kodro, est-ce que taa 6 heures na kodro ti e kâ tribunal yanga ni azi? Taa 6 heures na kodro ti e kâ, azo ague même na tribunal? So ala hinga kue que tribunal ti e il faut 8 heures, 9 heures en annonce. Titene a-enregistrer même ye, il faut procureur alondo kâ ngbii aga so. Atongaso si mbi sara mbeni article, mbi fa, mbi démontrer par A plus B que baa ye ni ayeke site ti wataka. Et tongaso mbi baa site so apublier na ndö ti Dondra, mbi londo, mbi défendre lo. Mais ayeke République la mbi défendre, ayeke image ti zo pepe, ayeke République, ayeke représentant, lo yeke ministre ti République, lo yeke ministre ti aYakoma pepe, lo yeke ministre ti mbeni mara pepe, lo yeke ministre ti aDondra pepe, lo yeke ministre ti République. Donc asi mbeni moment, amolenge ti kodro adoit, ti so ayeke occuper ahaute fonction, ndali ti fonction ni so e défendre fonction ni so. Mbi défendre Baipo lani parce que lo yeke ministre ti Affaires étrangères. Mbi défendre Mboli Fatran parce que lo yeke ministre ti Mines. Ayeke institution la si e défendre. Mais même tënë so akiri laso plus tard. Mo ti gi ti hinga. Mais finalement e hinga que gi Bozizé la ayeke na raison. Lo dissoudre douane. Lo kanga douane. Adouanier aga amaître. Ala yeke tambula lani mawa ti ala asara e kue, e yeke sambela Nzapa. E hunzi Marie mbi bara mo, Baba ti e so mo na yayu, titene Bozizé alango ngbii lo zingo, be ti lo ade, lo zi yanga ti douane titene ala kiri ala sara kua. Mais lani so lo kanga, lo dissoudre presque douane so. Recette ti douane amonter lani. Est-ce que ayeke normal? Mo yeke douanier, mo gagner 90 000. Mo bi kelemba ti 3 millions par semaine. Mo yeke douanier, mo gagner 90 000. Mo gue na soirée mo bi nginza 10 000, 10 000, 10 000 ngbii, azo aye ti diko so 1 million et quelques. Mo wara nginza ni na ndo wa? Mo wara ni na ndo wa? Ague titene akanga lege ti du ni awe so aga tënë. Ka tongana ala yeda titene kodro ni adévelopper, il faut e sara effort. Corruption ni ayeke trop. Acorrompu ni ayeke trop. Acorrupteur ni ayeke mingi. Il faut asi mbeni ngoi, asigi na brigade, acréer brigade anti-corruption. Fade e yeke kiri ande. Ala hinga e yeke sara ande gba ti limo na ndö ni titene ala ma. E gboto ya ni mingi déjà. Ti lutter contre corruption, ambeni amolenge ti kodro ayeke daa na ngoi so mbi na ala yeke sara tënë so, ala yeke gue na place ti kua. Tongana nginza ayeke linda na ya ti sanduku ti l'État ayeke 5 millions, ala yeke kita na 3 millions na yanga daa, État ayeke gi na 2 millions. Ngbanga ti nyen? Ngbanga ti nyen? Il faut asi mbeni temps a arrêter. Zo wa la ayeke arrêter ni? Zo wa la peut ti londo ti arrêter ni? Il faut mbeni zo ayeke daa so lo yeda titene asalir lo, ahumilier lo, titene arrêter ni. Peut-être zo ni ayeke Dondra. Tongana zo ni ayeke Dondra, Dondra continuer ni. Fade azo ayeke zonga mo. Fade ayeke tuku ngu ti yanga na tere ti mo. Mais tongana Centrafrique adoit ti wu nzoni, mbeni laa ayeke ga ande so aCentrafricain ayeke reconnaître ni na mo. Tene gi na wali ti mo mo tene lo kanga be ti lo. Tene gi na a-ita ti mo, amolenge ti ala, mo tene akanga gi be ti ala. Zonga ni ayeke hunzi ape. Tongana adoit ti zonga ayeke zonga, mais mo continuer gi na kua ni. Tongana jour so Centrafrique abaa nzoni, Dondra, fade aCentrafricain ayeke témoin na mo ni o. En attendant mo ministre ti finance. Tongana mo réussir ni, kekereke, même tongana mo sara nzara ti ga gbia mo battre campagne ape. Gi aCentrafricain la amu na mo ni. Mais tongana échec ni, mo za aCentrafricain tranquille. Donc tongana mo ye kua ni so, condé zonga ni ape o, continuer mo gue na ni. Mais seul ye so ala doit ti sara na tere ti gbia ti kodro, ala doit ti réfléchir ti baa comment aCentrafricain kue ala doit ti za ngia na be ti ala. ACentrafricain so ala yeke mu ala, peut-être apenser que ala yeke londo ayeke de gi kongo, ayeke gi dengo kongo pepe. Ayeke mbeni cri de cœur. Ala doit ti wara antidote ni, adoit ti wara yoro ni. Susu oko oko na ngu ti lo. Tongana Centrafrique e si na niveau so, e ke wara ande mutinerie pepe, e ke wara ande coup d'État pepe, e ke wara ye oko pepe, parce que redistribution ti richesse a daa. Même mbeni zo ati londo atene kanga yanga ti mo, e kue e ke na aye ti e. E kue, zo kue ake wara ye a te. Za ye ti mo so tranquille. Kodro ake gue na dawa. A-ita ti mbi, amolenge ti kodro, ake gi na ndö ti tënë so si limo ti mbi na ala ti laso ahunzi. Ala kue hinga Kerembese ake analyse. Ake gi taa-tënë. E ke zonga ndo pepe. E tene gi atënë titene ala hinga. E za zo oko oko na palasi ti lo. E ke seul kodro so zo ake reconnaître force ti mba pepe. Mo reconnaître force ti mba atene amu na lo nginza awe. Avo lo awe. Parce que e ye critique, e ye zonga. Mo zonga zo so atene oui, taa-tënë laa so mo tene. Mais tongana mo reconnaître que baa zo ni ayeke tongaso atene, oh, lo kpe lo awe, lo yeke buba. E-e, buba ayeke na so pepe. Tongana e ye ti lekere kodro ayeke tongaso. Mbi kue mbi sara nzara kekereke ti duti na palasi so aDondra nga ayeke daa so, Touadéra ayeke daa so. Donc aduti lo mbi na sioni nzema. Non. Mais tongana mbi ye ti ga kâ kekereke na place so ala yeke daa so, ayeke laso, na nzoni lengo ti kasa so mbi yeke lu na ya ti atënë so mbi yeke tene. Gbia ti kodro ayeke ma tënë so mbi yeke tene so. Ye ni kue aye gi zonga ape. Lo yeke comprendre que oui, ambeni amolenge ti kodro ayeke daa so aye kodro ti ala. Mbi ye kodro ti mbi lege oko tongana tanga ti azo kue. Tongana ayeke ni, a-ita ti mbi, amolenge ti kodro, ala tokua na mbi ye so ayeke ti mbi. Salaire, cœur, j'aime. Ayeke gi so laa mbi hunda. Ala tokua mbi salaire ti mbi. Mbi ye gi cœur, mbi ye encore j'aime ape. J'aime ni ayeke ga mbi na tënë mingi. Nyen laa gi bleu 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 so? Non, non, non. Gi cœur. A-ita, merci. Mbi tene na ala, e ko kapa gi na bikua oku so ayeke ga. Kerembese lakue ndali ti ala. E ngba ti continuer. E yeke sara tënë na ndö ti corruption so ti zi ya ni kete titene amolenge ti kodro ama. E gi na ya ni toujours. E yeke kiri toujours na ndö ti ambeni akete amu atënë so kue ayeke ngoro mbage na mbage ti zi ya ni polele titene amolenge ti kodro ama ya ni. A-ita, mbi mu na ala singila. Ala ngba nzoni. Za si Nzapa abata ala. Aduti ti mbi, mbi tene e na ala e ko kapa gi na bikua oku so ayeke ga. Limo ni angba ti gue. Ala ngba nzoni, singila.